بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. قال أيضا: كل نفس ذائقة الموت. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Sekedar tes fokus, oh jamaah. Sekali lagi, jamaah. Aga kareba? Alhamdulillah. Sainjo nampa tasibuntulu', guys. Jadi tentu kukuta'nangki rong kana ngapa intu mae pakkasia'ta. Gappa kukana sijangja' naccarama' na ganna' 2 jang? Iyami iya gassingta kukana 2 jang na 5 jang, punna eroka'. Na kan tena tongi intu nabaji' manna antekamma mamo injo caritaya baji'na punna tu tabaji' pakkasia'na nipaccarita. Gassing tongi tena nabaji' ri pallangngere'na. Betul. Iya, kan nakke laccaritaja' anne, ikatte lappilangngeri. Alangkah baji'na punna kuasseng rong pakkasia'ta ngaseng. Jari sehat jaki, inne sehat jaki? Alhamdulillah. Koccikanga iya baji'ji, sehat tonji? Iya kan antu punna koccikanga tena nasehat, lussa' tongi taua. Oh, ka rua garring antu sudah. Garring fisik, garring kocci'. Nikana ngapa anjo anu nakonrareng na tenaja nagarring? Iyo kalenna sehat, ingka koccikanna garring. Apalagi nia' kamma nigarring koro-koroang, corona pa. Punna anrinni kamma mae kamponga tenaja masalahna ni coronaya di. Alhamdulillah, iya. Isseng injo mae tau kamponna iya nama ningai kamma ri corona. Anrinni taua mae ka tenaja nia' masker iya. Naja. Deh, nia' tong kampongku mange ka ri ma'nassa mae nakke nasuro ngaseng a'masker. Kukana, "Oe, nai' mako mae carita nampa maskerko nanukasia." Tantu lagi raupi langngere joko naposo pa'mai'na. Ikatte lappau nampa lanusuro isseng a'masker mari-mariko. Nakana ka corona, kana nakke tena injo, nakukana tena kumalla' ri corona, ingka teaja' nataba corona. Jari tekamma carana, Ustaz, punna tena nataba corona, nampa tenaki masker? Kana, karaja ngaje'ne'. Kan antu viruska mate punna nataba sabung, Pak. Jari punna a'je'neka' pintallung siallo, maka tena na pintallung kubuno coronaya siallo. Ikau maskernu intu tena tompa tantu kana amangko ri coronaya, gassingka maskernu siminggu pun tena nusassa. Aduh, anu sarringanna iku' manna na virusna. Baik ama, manna injo talluko maskernu punna sikaliko siminggu je'ne', waspadai. Iya. Ini jamaah sekalian, makanya syukur karena nia' ri kampongta, tenaja naballassiki corona. Anjo mae tau kamponna, tena tonji semanana namallassi coronaya. Iyaji ero' ballasa. Iyo, nakurungmi kalenna. Ila. Kade' nukurung kalennu na nasareko doe' anjo coronaya. Baik apa pamarenta lagi bagi doe' annambi, na tenaja nakabusuki nasare. Anjo. Iya, iya. Jari punna mantangki tau angkurungi kale, apa la ninyanya? Jari teai corona lambunoki, cipuru'. Jari nakke gassing tonga' ammengong kulannas. Iya. Kana-kana dottoroka. Nah, tadi carama'ne, nah. Ini edukasi tentang COVID dulu, karena kamma tosseng sing jammanga. Santai maki punna UAS Lawang jadi. Mana? Teaki tegang dudu. Nakke lagi carama'ku santaija'. Anjo dottoroka nakana, talluji bahaya punna nataba virus: tau toa dokko'mo, ana' lolo, siagang tau garring kronis bertahun-tahun. Anneji tallua punna nataba COVID, ballaski. Jari harusna anne passikolaya tenaja nipassangi mari sikola. Tau toayamo larang mae sikola. Ka punna tau toa maki' SD, tena nanjari ngajara' gurua, larimi ana' ri pammakkang. Iya to, injo. Ana' lolo na nisuro mae sikola, ka tenapa nabuntulu' sikola. Itau garring lagi, Pak. Kekatte lagi riolo nangngeleji ulua na kipare'mo sura', angkana sakit. Riolo katte manna nia'mo si'di pa'risitta. Saki'. Sinampe' anne dibuntuluki riolo ri gurunna. Jari harusna anne talluang nipisangkami niae. Teako passangi mae boya doe' punna tau toa dokkokmo. Teako passangi mae boya doe' punna ana' lolo ija. Teako passangi mae boya doe' punna tu garring sanna'mo. Teako anjo tau gassing assiku pisangkai lampa mange-mange na nutarai toje riolo. Nakke nia' tommo njo mae polisi tena nangai, nia' tong polisi nangai. Iya, nakana ngapa anjo staff kani kau yang ngapa? Sambarang tau nutarai rioloang. Ri na ucuk ka murua saya kepre. Na injo ucuk ka murua na burassingang toji. Iya, temo kani katte jeno 12 nampa. Kaparaorang jaki, para-parallu jaki, tallas. Jangan saling menghalangi kasihan. Apa ibadah? Biasanya ibadah itu mainan orang-orang ibadah ri. Woi, kok kabacanna paraku pura-purana dari sikammangi. Ammantang ri balla, bene guru-guruangan dengkai. Assulu gini pakarepek ri polisi. Iko kana kamma tu lamatemi nataja corona nampa kamma. Apa pusingki? Jari nakke kukana iyaminne garring, garring pua rinna anne virus. Garring pua rinna. Garring tena buah. Iya, makanya katte anrinni kujempulu, kene sunana kujempulu. Kamma mentommi ni punna nikana melawan covid. Iyaminne nikana melawan covid. Antu punna a'maskerko teako melawan covid, malla' ri covid. Iya, saya baru-baru ceramah di Makassar. Nampai antama nasanging mamo addakki maskerna antama ri bawana. Jari rampe mempo nang kupattau, Pak. Tena jaki poso. Nakanamo jama'ah, "I dokter anjo, Ustaz." Nah, memang dia dokter. Dia dokter ahli bikin muka, bikin rahang, bikin gigi. Ahli punna misalnya tepoki limanta to, nasambei lima palsu. Dia ahlinya. Dokter. Nampai mempo nang kono, "Tena jaki poso ja." Minggu jaki. Mate na kulle bawa-bawana, aja bawa. Dan nakanamo jama'ah, "Dokter aja, mana dokter? Ya, apa nih dokter namalla' mae ri virus?" Ya, jari takkala kukana mamo injo bangngina, iyaminne katte ra'ya' caddia, punna garring virus, kitte maki mae ri dokter, kan? Ka dottoroka lagi namalla' ri virus. Jari punna tau malla' sikontu palana tu malla', inai lassitolong. Nantu punna eroki natolong baraniji, anne namalla'kangngi katte. Intinya apa? Saya cuma mau memberikan orang pembelajaran. Jangan menyiksa diri hanya menghindari sesuatu yang tidak pasti. Anne viruska manna natabaki tena tantu garrinta, garringki tena tantu mateta. Jari punna nisessa memammo kalea na tenapa natabaki tu tolo-toloki arenna. Itu saya prinsipku begitu. Makanya dari dulu saya tantang ini virus, lewat media, lewat apapun saya tantang. Bahkan sampai pun saya dilaporkan ke Polda. Polda laporkan ke Polres, Polres mengutus pasukan ke rumah. Karena ini rappuman. Sampai battu mae bana jari na nialle ma anne, Pak. Ina kana tina aja, Pak Ustaz. Kana ngapa, Pak, yang kabulang ngeri? Nakana, "Tidak, Pak Ustaz. Kami cuma diutus oleh Pak Kasat untuk bertemu langsung dengan Pak UAS, untuk menyampaikan salam, salam hangatnya Pak Kasat, tolong beng palang-palangki sikiddi." Manna suruh ja palang-palangan nih. Insya Allah. Kualle kukurangi sikiddi gasna. Ingka suro tongi pauang bapaka kana palang-palangko larang tau ri masigika. Ka punna sarring batenu larang taua, lebih sarring intu stas Lawang batena gora-gora. Iya, cara tong ada jadi jakkal, Pak. Sampai sekarang ndak ditangkap-tangkap kok. Kau kok kana tong, injo lagi lalang anu pasulu. Nakke silano pantama, pore-porena. Barakki nakke mentulu pappasabanna. Aja antu narapidana dipasulu sebelumna nia' covid. Oh, jamaah. Lanjut. Masuklah kita ceramah. Tadi ini baru pendahuluan. Anggaplah edukasi tentang covid sajalah. Insya Allah. Bagaimana lagi kabarta, sehat semua? Kalau begitu sama-sama ucapkan alhamdulillah. Alhamdulillah. Banyaklah bersyukur kepada Allah, jamaah. Karena punna bajiki sukkurutta, jai sukkurutta ri Karaenta, insya Allah naangkaki Allata'ala pakkasia' susaya ri tallasatta. Kukuta'nangki, tau ngapaya injo biasa nikana susai? Nyakuki, Beng. Naulangngere tong, kaina pada nakkosi, aina punna pareaya sibuntulu. Alle, alle, alle. Kamma tu mami kana ka apa rincu, nah, coba, Beng. Naulangngere sarata ri bangngia. Tau ngapaya injo nikana susai? Tau ngapaya? Nah, parisi giginna. Nah, buka tidak sijakkallang deh, Bang. Ngapai mokoa? Tau ngapaya katte nikana susai? Tena doe'na, tena pengapanna. Ya, anrinni tau mami kuasseng pammahantai. Antu biasaki angkana, "Eh, susana mi anjo anu kodong." Angngapai tau nanukana susa, ro angngapai? Ah, ero'ki balanja na tena doe'na. Ai poeng. Tenamo. Ia jinjo. Jai. Tau susa. Jari antu tau susaya tau kunra. Tau kunrarenga. Jari manna poeng tena balanjana, ka tenaja nakkunrareng, teaiji tau susa, tenanaji balanjana. Ingka manna tong la'bi ri balanja ka kunrarengi tau susa. Kilangngere' minjo? Jari antu kunrarenga tergantung jinjo se'rea tau. Ka jai tau nia'mo doe'na ingka marasa susa iji, akhirna kunra. Na nia' tau tenamo poeng doe'na, na tenaja namarasa susa. Makka-makkala'ji. Berarti teaiji tau susa. Ka sikamma kikana jai inranna tau susa. Tergantung. Manna jai inranna ka makka-makkala'ji. Iaji nikamallakkang gassing ikatteji susa anciniki nginrang. Iya to, kau angnginrang, nampa ikau angkana, susa minjo ka nginrang, ikau kapang susa anciniki. Tenaja na maeng makka-makkala' pedenaja. Nia'mi poeng tu napanginrangia nakana le'ba'ja poeng, "Hai, belum ada guys." Santainaja. Ikauji susa anciniki. Yang kita khawatirkan, gassingkanne kau susa tonja' ero' angnginrang na tena nasareko. Betul? Jari teaki' ti'ring tau ukkuru' angkana susai, punna tenanja nakilangngereki kunrareng. Jari tu kunrareng antu tau susa, Pak. Makanya punna teaki nikana tau susa, mariki akkunra. Na punna teaki akkunrareng, pakajai sukkurutta. Yakin orang yang banyak bersyukur, kurangi kunrarenna. Na tetoenaya kunrarenna, taere' kamateang, angkana susai. Understand? Yes. Good. Very, very good. Iya, makanya manna tu apa pun nikana, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Anu tenamo nangngerang susa kanu. Antu punna gassing nikana, "Angngapa minni nuanne kamma dudu, eh, kabattui susa kone, Bos?" Iya kan? Ingka punna tena tanikasukkurang, apa langngerang susa? Ka tena nanilangngereki kunrarennu punna tena tanukasukkurang, jamaah. Iya kan, Ibu? Oh, Ibu. Kan jai masse nakana, "Eh, kasusa bakinni, Pak Ustaz." Kanangkang, "Apa nususa?" Nakana, "Ero' bakinni balanja na tena." "Oh, inni ka tena memantong, ia tasusanu punna ero'ko balanja nampa tena." Nakana, "Jari antekamma carana?" Kuanni, "Punna tena, teamoko ero' balanjai." Nakana, "Massu'tu ka kamma pinjo na cucu." Kamma na pinjo ero'ko balanja punna tena, garring ijinu. Nanupassa nginrang bamo. Iya kan? Iaminjo nania' pangngajara' battu ri nene', "Nah, jangan lebih besar pasak daripada tiang. Punna anggappa-gappaja doe' daennu, na jai-jai balanja." Punna ce'de'-ce'de'ja nagappa doe' daennu, na ce'de'-ce'de' tommo balanja. Jari punna tena ro nanggappa doe' daennu, na mari-mariko ro balanja. Jari nai lasusa punna kamma injo? Tenamo tau susa tau punna kamma, Pak. Tena, karena massing niissengi keadaanga. Yang bikin susah hidup ini adalah kita sendiri. Taniassengi kemampuanga siagang eroka. Modala' sisa'bu nampa sanging balliang ruassa'bu kieroki, pasti susako. Iamine susaiki. Ngapa nagassing jai tau jojai? Karena anu tanakulle napakulle-kullei, Pak. Inneji masalata. Anne tallasaka punna nipaham. Tangang tu se're-se'rea tau nia' kaparalluanna, Pak. Na punna kaparalluantaja, yakin Allah sudah memberikan kemampuan untuk keperluan kita. Apaji sikammangang ballassing, Ustaz? Attale'-talettaji. Ka gassing teai kaparalluanga niutamakang, tapi ero' tongki nikana. Ero' tongi nicini' gayana. Ero' tongi nikana porei. Ero' tongi nikana patasaki, padahal anu tanakulle. Contoh, kita makan, Pak. Kenapa kita butuh makan? Karena mau bassoro', Pak. Berarti tujuanta antu ninganre se'reji. Bassoro'. Jari manna poeng apaja kulle niballi, yang penting kulleki bassoro'. Ingka ngapa nagassing gara-gara kabassorang nakiremo? Ka sanna' dudui pasali-salinu. Iya kan? Punna pammalli mega-mega doe'nu, mega-mega tommo ro, yang penting bassoro'. Betul tidak? Anne ballassa'nu, pammalli mega-mi, nampami coto nueroki, mi seda. Pasti nginrangko. Betul tidak? Sinampe' gara-gara kabassorangji nususamo. Padahal manna poeng mingapa, sama-samaji. Yang penting tama ri battang bassoro', alhamdulillah. Assuluki antu bribas. Mau mi coto, mau mi kami, mau mi apa, yang jelas besok sulu' bonar semua. Samaji. Jari attaletta-lettaji. Coba ibu-ibu pikir, kenapa ibu pakai baju? Karena untuk menutupi aurat. Iya kan? Berarti manna poeng baju lammoro' kakkullemi natompo' kalengku? Tena tommo nangngerang susah. Mingka apa ballassiki? Gaya. Betul. Ero' tongi nikana taua gana gayana. Mana sinampe' panne namate gaya? Iya kan? Sampang rioloangi nania' patanna baju nyingara'. Nampa tau pa'larroang napangnginrang. Maka tesirik konne punna lanako nyori nussibuntulu' patanna baju nampa na ada dah. Porena gayanu, gang. 5 bulammi nupake bajua. Nasitorannu nampa sibulang, apako? Mate gaya konne, Bos. Jari anne sebenarna ballassiki, pattai kaparalluang, attaletta-lettaji. Makanya ketika orang pandai bersyukur, maka apapun adanya, apapun kulle nagappa, ia tommo nakarannuang, karena tenamo nangngerang susa ri batangkalenna. Gassing kabajikang niboya, nasusaja nipantama. Betul? Oh, jamaah. Makanya, Ibu, teaki langnge-langngerang. Teaki cini-cinikang. Teaki turu-turukang. Assengi jama-jamanna daenta. Siapa wassele' akkulle naerangngangki daenta? Pareki ukurang ri balanjata. Kilangngere' ma? Sannanna tong nyawana bura'nea boya doe', punna baine cara'de' a'balanja naboyang doe'. Ingka susana bura'nea nyawana boya doe', punna baine panrang a'balanja naboyang doe'. Kilangngere' ma? Tegi larroi na, tegi ah. Iya, leseng cantik tantu nalarraki. Senyumki, guys. Supaya itu bibirta yang pakai lipstick tambah maniski. Kamana tu kapang sitiga punna muncuki kodi-kodiji. Oh, jamaah. Lanjut. Ya, karena tong baine tena tong nassing intu mae panggappa-gappanna denna kana apa jama-jamanna. Saking ngeroki jai nabalanja, jari saking ngeroki jai nierangangi motere'. Punna jai-jai nierangangi semai mokki-mokki. Oh, karaengku, sayangku, my darlingku. Punna jai nierangangi ade de', nigappa ngaseng tu sa'bu kae. Tosse sayang maki sorte my darling maki apa maki. Ade de'. Sikalinna cedde' nierangangi naganale'ba. Apa ni? Apa kan tu? Ah, sikiddi kau nierangangko cambe' rokko kan apa ni? Sa'barakko, kurang ero nigappa nello. Anjo gampang gappa-gappanga kamma mantoji. Inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya hidup ini kadang bahagia, kadang tak bahagia, kadang di atas, kadang di bawah. Anne alloa boleh jadi rannuki ammuko lasimpungki, anne alloa makkalaki muko langngarrukki. Begitulah perjalanan hidup yang Allah tetapkan, bagaikan roda yang berputar. Tantiri nacini otoa, punna le'baki intu rate rawai seng. Le'ba' irawa ri sampingi seng, le'ba' ri samping naiki seng, nampa naung seng. Punna irawai, natenamo nanai', tena tommo namae ri samping, ammantang mintu otoa. Berarti matemi taua. Mangarti lagi? Enjo. Jari anne tallasaka iya, punna paeng anne alloa teai rong anu baji'-baji' seng, sa'bara' tommaki rong. Barang memba'-membara' nabaji'-baji' kaseng. Iya kan, kan begitu ji. Yakinlah, kehidupan ini Allah sudah atur sedemikian rupa. Punna paeng anne alloa sike'de' sennerangngangki' denta, sa'bara' maki'. Barang ammemba'-membara' natakkala sarringi seng batena naerang ammotere' dalleka. Kan anjo denta kodong yang penting a'lampai boya-boya. Doakan mami. Sikamma anjo desa yang kuerang ammotere' kasiki'de' nigappa. Ya alhamdulillah sayang. Anne lagi sanna' rannuku ka ri balla' ja' nakke attoa-toa ri tontongang anu nia'. Iya kudoakangki saya la'bu umuru'ta sehat ke moko lampa maki' sengkamma. Jari semangaki' lampa. Mingka punna nampa battu mae panynyana, apa? Parang lupa saya sipakai. Battu keja koe. Enggak pernah kapan ya? Enggak. Oh, karing. Iyami nanawa-nawa anggenna singara'. Ammuko kurang darai. A'lampai sambarang nalusur. Nakana, angngapa mini daeng kenna tai motor? Irawa ri kalorang. Injomi punna, mingka punna baji'ki ibu, bahagia hidupta, suamita enak juga untuk mencari rezeki. Inilah pentingnya syukur. Makanya kalau suami pandai bersyukur, istri bahagia, istri pandai bersyukur, suami bahagia. Karena dalam rumah tangga jamaah tergantungji isinya orang bersyukur apa tidak. Gassing balla' tingka' naricu. Kasayang tau tena sukkuru'na lah. Nagassing rinring macca nasannang. Kamana iya racatta ipanja najuku' pallu ce'la. Nagangang blante-blante, matti milorona. Kasi handel. Anjo, Pak, nipikkiri anjo. Secara logika, sannanna mo anjo kapang tallasa'na lalang kaballa'na lagi nattanja istana. Ikau kapang angkana sannang, nilalang tau ricu tonja. Nagassing nucini' taballa'na kamma jinjo nukana, ngapami injo kodong tallasa'na? Itu kodongangi. Kamma jinjo katale bakti nilangngere' intu lalang kunrareng apa gia'-gia' besere'. Sannangi naung. Sampang juku' kalotoro', juku' kalotoro'. Kamana juku' kalotoro' punna nipammucakkang camba, camba. Nampa nisare lada' lise', atti sittong. Ih deh, apalagi racattai pala juku' pallu ce'la make lada' lise'. Bomboanna lada'. Iya kan? Inne tallasaka terkadang di luar logikai, Pak, punna ikatte berlogika. Karena yang menentukan adalah Allah. Jari teaki katte kana ero' ampinawang ero'ta, ballasaki. Iya. Nah, seperti itu hidup, Pak. Jadi, makanya punna sukkuru' jaki inne andallekangi tallasaka, tena nia' tau marasa susah. Ikau tenayapa balla' attingka'nu, sa'bara' tommako rong. Iya kan? Kau tenayapa otonu, sa'bara' tommako rong. Baji' kania' rong montoro'. Iya kan? Ikau injo tenayapa montoro'nu, sa'bara' tommako rong. Baji' kania' ja sapedanu rong. Iya di? Ikau injo manna sapeda pa, iya, sa'bara' tommako rong. Baji' kakkulle injako jappa. Iya, deh. Mangkamma carana taua. Makanya ketika orang tua dulu mengajarkan bagaimana tanda orang bersyukur dalam menjalani hidup, maka lihatlah orang yang selalu memandang hidup ini, memandang dunia ini ke bawah. Punna lino anne, Pak, Bu, nijanjang naungi. Punna ahera' nijanjang naiki. Ngapai nakibubara'? Bosi. Nampa pi gerimis, adede. Assulu' tonga gerimis-gerimis. Jangki lari, manna tau lari, ammantangi pilassarring bosi, nangka lari. Mantang, itu insya Allah. Pokokna inne bangngia punna bosi, punna tena kilari intu pantaranga, ma'nassa ikattemi inne pantaranga paling, iya, paling basa. Paling lompo pahalana, pui, Pak. Karena perjuangan untuk kebaikan itu, itu yang mengukur dan menentukan besar tidaknya pahala. Ya kan? Jari punna demi untuk allangngere' ceramah nakibosi-bosi inne bangngia, lompoi pahalata, karena semua air yang jatuh dari langit menjadi saksi di hari kemudian. Insya Allah. Jadi, teaki bata-batai. Nah. Pasabangi, pasabangi. Nah. Ya, salamakki. Lampa sigi sa'dulurangku. Lah, kan dari lampa langsung. Tau rompa, sabarki. Punna nakke antu ceramah kuperhatikang ngaseng ro situasia. Masa tau lanaung ri luranta nampa tuli mani buccu'na otoa, ya, ya. Sure raka anjo. Hi, nakke punna ana'-ana' nigandeng antu. Ya. Amang ni. Lanjut. Oh, jamaah. Bosi inji pi. Tena. Kamma tong gigi ni mulai nganu na. Mulai cammo. Sampai mak-mak iji. Jamaah yang saya dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya ulangi, kalau dunia menghadap ke bawah lah. Kalau akhirat menghadap ke atas. Punna lino dundu maki, Pak. Punna ahera' accongaki. Ngapa na punna lino nakijappa musti dunduki? Karena punna tenaki dundu, jai pammanraki. Betul? Iya. Coba mako jappa paccongang. Awasko. Jadi kalipon na legameng ka tai sapi. Appita gede banyak. Kaccongang. Iya kan? Itu nakana nene, punna ero'ko baji' linonu, a'dundumo. Tapi lebih tamaki tau bicara tutoa anne, lebih tamaki apa injo ma'nana nakana totoata, dunduko punna lino nujappaina, punna teako jai susanu ri lino, teako injo tau betayako janjang, anjo nubetaya, supaya marasa tonjoko kana nia' tonjo kubeta. Kammanjo. Oto maki. Janjangi injo montoroka, teako njo kappananga. Ka punna kappananga nujanjang nampa otoko, piti lappa-lappa tongko rawa. Jari anjo janjang montoroka. Baji' na nakke ka oto, mana oto toa mamo de'e. Tau anjo mae ka montoro' iji, punna bosi boya iji mantel. Nakke anne mana oto toa, punna bosi tenamo kubasa, kupane' mami kacana samping kiri kanan. Iya kan? Ih. Jari kau montoroka kereang nijanjang, teako janjangi otoa. Janjangi sapedaya. Nakke ni sukkuru' madaeka nia' mamontorokku. Injo mae tau kassapedaiji kodonge, ballasa'na goyang. Iya toh? Jari katte sapedaya kereang nijanjang, janjangi cenrenga. Nakke ni baji' ka kugoyammi sapedaku. Anjo mae anu kaccenreng inji, namanna antekamma gassinnu cenreng, gassingang antoi lari sapedaya. Iya toh? Jari injo ko cenreng akhirnya ni cara janjang. Anjo ko janjang pesoka. Inne kau baji' kakkulle injo ko jappa. Injo mae anu ka siminggumi peso. Kammai. Jari pesoka kodong, apa najanjang iya? Janjang injo nibuleka. Kau ntu nampa pokok peso, injo mae nibule'mi. Iya toh? Jari punna nibule'mi, naena najanjang, apalah najanjang? Janjang mako ngaseng tu. Jari carana tattallasa' kammanjo, guys. Iya. Ka punna seng a'dalle' naiki taua, angngapami taua karengi, baju tannanna taua, tena ko taremonu kau tono. Iya, taua nai' tallasa'na, ikau nai' tensina. Kan nangngapa? A'dalle' naikko kau, jari naballassiko injo tau nambetayako, kasaingia turusnu. Ai jangan, tidak boleh begitu hidup. Punna erokki tea susah. Iya kan? Iya, jamaah. Kan nakke gassing kusampaikanji mae ri jamaahnya. Karena hidup ini segalanya sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk apa yang kita dapat dalam hidup, termasuk rezeki, jamaah, itu sudah ditetapkan Allah untuk setiap manusia. Ada ji lagi kembali deh. Ah, katambai lurang seng se're. Oh, jamaah. Lanjut. Kamamporang dia, kamma tong nakke untuk ceramah, niat, lampu kupattaui, motoro' kupattaui. Karena saya ini bagaikan sopir. Katanya lurangku. Kamannya. Iya, jadi biasa luranga, tena tu nakarangana dari sopir karena naung. Sumpah nggak giling untuk tena tu nakarangana stres. Kadang tau nggak, tena mau buat begini rotua pun. Karena kata baji' ya. Selamat datang kembali. Oh, jamaah. Lanjut. Ayo, coba kita berpikir tentang rezeki. Karena kan dalle' kan oleh pada patang-patang tu mukaraenga. Jadi tena jaki kulle lussa anciniki injo tau ambetayaki dalle'. Iya kan? Tena lussa tu. Mana lussaki takkulleki turuki mana tapa wattunna. Manusia itu punya ukuran. Allah tidak akan memberikan sesuatu di luar ukuran kemampuan hambanya. Jari intu Karaenga punna napappisangiki, anu kullea nipisang. Karena kapan napappisang